Kia orana 'aka'ou tātou i roto i teia tuātau. Tē mataora nei au i te 'aka'āravei iā tātou kātoatoa i roto i teia 'ati'anga. I teia nei tē mataora nei au i te tū ki te pae ta'atai. E tumu tēta'i i 'inangaro au i te 'apai mai i tō tātou manako ki te pae ta'atai. Nō te mea, tē kika'ia nei tō'oku manako ki roto i te puka Mareko i te pene 5, i te 'īrava 1 e tae ua atu ki te 'īrava e 20. Nō te mea, i roto i te tere o Iesu, tē 'inangaro nei a Iesu i te tere ki tēta'i tua i te tai Karirea. 'Inārā, kua peke tō'ona manako ē kia 'aere atu a ia ki te tua i Katara, i te tai Karirea. Nō te mea kua kite a Iesu ē, e tūmatetenga tēta'i i tēta'i tua o teia tai Karirea nei. Ko te tangata tei uru'ia e te tēmoni. I roto i teia tua ka kite tātou, e te au taeake, ko teia tangata tei uru'ia a ia e te tēmoni, kua tīmata pakari tō'ona 'oire tangata i te 'akamarū i a ia, i te tāvarenga i a ia, i te tāpeka i a ia, i te 'akamou i a ia, kāre rā e rāvenga kia riro mai teia tangata ei tangata meitaki. E teia tā te 'oire tangata i rave, kua 'apai rātou i a ia ki tēta'i ngā'i tanu'anga i te pae ta'atai i te tai Karirea. I teia tere nō Iesu e 'aere mai nei, kua 'āravei a ia i teia tangata tei uru'ia e te tēmoni. I roto i teia tuātau, kua 'inangaro a Iesu i te 'akaō i a ia ki roto i teia tangata, te 'aite'anga, i te 'āravei i teia tangata tei uru'ia e te tēmoni. Kua kite tātou ē, i roto i tā rāua 'autaratara'anga, kua manamanatā teia tangata tei uru'ia e te tēmoni, nō te mea kua manako teia tangata tei karanga'ia tō'ona ingoa ē ko Manotini, kua manako a ia ē tē 'aere mai nei a Iesu i te tāmate i a ia. 'Inārā, i roto i tā rāua 'autaratara'anga, i roto i tō rāua 'āravei'anga, kua kite mai a Iesu ē, ko teia tangata ka 'inangaro'ia a ia kia 'akaora'ia a ia. I roto i te reira tuātau, kua ui a Iesu, E a'a tā'au ka 'inangaro iāku kia rave nō'ou, kia meitaki koe? 'Inārā, kia mārama tātou, e te au taeake, kāre ko teia tangata tikāi tē 'autara mai nei ki a Iesu, māri rā ko te tēmoni. Tē karanga nei te tēmoni ki a Iesu ē, E tuku iāku ki roto i te au puaka, e ngari ake mātou ki roto i teia au puaka no'o ei. Kua 'āriki a Iesu i te pati'anga a te au tēmoni. Teia te mea tūmatetenga. Kia 'aere te tēmoni ki roto i te au puaka e 2000, kua 'oro te au puaka, kua topa ki raro i te tāriva, ē kua pou rātou i te mate. E rua ia ngā tangata e tiaki nei i teia au manu. Kua 'oro teia ngā tangata ki te 'oire, kua 'akakite i te nūti. Teia te ui'anga, e nūti mataora, e nūti rekareka, me e nūti tūmatetenga? I tō'oku 'irinaki'anga, e te au taeake, kāre i te nūti mataora tā teia ngā tangata tiaki manu i 'akakite ki te 'oire. Kua 'akakite rāua ē, 'Aere mai, tā tātou puaka, kua pou i te 'oro ki raro i te tāriva, kua pou i te mate i roto i te tai. Kua mātuapuru mai te 'oire tangata. Kia tae mai rātou, kua kite rātou iā Iesu e tū nei, ma te tangata tei uru'ia e te tēmoni, e no'o nei ki te pae i te vaevae o Iesu, ma te kāka'u i kāka'u'ia. Tē ui nei teia aronga ki a Iesu, ē tē 'akatau nei rātou ki teia tangata tei uru'ia e te tēmoni ē kua meitaki a ia. Teia te manako i konei. Iesu, 'akaruke koe i tō mātou 'oire, e 'akaātea koe ki va'o. Kia tau ki roto i te Mareko i te pene 5, 'īrava 16 e te 17, tei roto i reira te 'akakite'anga. 'Akateni atu ra rātou iā Iesu, kia 'akaruke, kia 'aere. E 'akako'u i tō tātou manako i teia rā. Tā teia 'oire tangata e 'akatau nei, me kore tā teia 'ekālesia e 'akatau nei, ko tē'ea te mea pu'apinga i roto i tō rātou 'akatau'anga? Me ko Iesu, me ko te 'akaora'anga a Iesu i teia tangata tei uru'ia e te tēmoni? Taku au taeake, ka 'inangaro kia kite tātou ē, ma'ata atu, ra'i atu te 'inangaro o teia 'ekālesia, me kore o teia 'oire tangata, i tā rātou puaka tei mate i roto i te tai, i te 'inangaro o teia tangata tei 'akaora'ia mai e Iesu. Teia te manako nō tātou i konei. I roto i tō tātou ora'anga, kua 'aka'aite'ia tātou mei te puaka rāi. Kua 'aka'aite'ia tātou mei te manu rāi. Ko te aronga ē ka 'inga tō rātou manako ki te puaka, tei topa ki te tāriva, tei matemate, tō'ou ora'anga, ka 'aite rāi mei tō teia au taeake rāi, tei no'o i roto i te 'oire. Kua tūmatetenga rātou nō tā rātou manu tei mate. Kāre e manako rekareka ē, kua ora teia tangata tei 'akaora'ia e Iesu. Teia te manako atupaka nō tātou i roto i teia rā. Te au taeake, ko Iesu ua te tangata tē ka rauka i te 'akaora iā tātou mei roto i tō tātou ora'anga repo, mei tō te puaka rāi. Kua tū teia tangata, kua pati ki a Iesu, ka āru a ia iā Iesu. Teia tā Iesu, Kāre. E 'oki koe ki te 'oire. E 'akakite koe ki tō'ou kōpū tangata. E 'akakite koe ki tō'ou 'oire tangata. E 'akakite koe ki tō'ou au manotini'anga tangata, nā'ai koe i 'akaora. Kua 'aere teia tangata ki roto i tō'ona ngutu'are. Kua 'akakite pū a ia ki a rātou i tā Iesu i rave nō'ona. Karanga tō tātou 'īrava i te pae o te 'īrava 20 ē, 'ūmere i'ora rātou i te 'autara a te tangata tei uru'ia e te tēmoni. Nō reira, te au taeake, me ka āru koe i te puaka, me ka āru koe iā Iesu? Auraka koe, auraka tātou kia riro ē, mei teia au 'ekālesia, mei teia 'oire tangata tei mate pū ua i te 'inangaro i te puaka, kāre rātou i 'inangaro ē kia ora mai teia tangata tei uru'ia e te tēmoni. E a'a te 'openga o teia tangata? Kua ora i roto i te 'akaora'anga a Iesu. 'Aere atu ra a ia ki tō'ona 'oire, no'o tinamou atu ki tō'ona 'oire tangata, ma te mataora e te 'au. Kia pērā katoa rāi tātou, e te 'iti tangata tapu o te Atua. Mei iāku ki a kōtou, kia orana.